Dengar kabar kecelakaan ni kapan, Pak? Dari kawan tetanggo. Dari tetanggo? Dari samo tu, yang ojek dah, ada budak di kampung kami tu kan, di Karanganyar. Ngabari kalau kakak kecelakaan? Iya. Langsung ke sini, Pak, ya? Iya, meninggal dia kan. Dengernyo lagi ngapo kakak tu? Lagi ngantar pesenan? Apa mau penumpang? Lagi tidur di rumah. Oh, Bapak. Oh, sekarang jenazah nak dibawa ke rumah duka, Pak, ya? Iya. Harapannya apa nih, Pak, yang mau Bapak sampaikan, Pak? Dak tahu lah, kayak nunggu bapaknya dari jauh kan. Yang dengan sopir tadi, Pak? Kayak lah nunggu bapak dari jauh datang. Pengen Bapak temui ya? Iya. Tapi bukan kami, dua orang punya kabar. Sore juga sudah. Tapi minta diselidiki lah. Enggak. Heeh. Untuk si pelaku? Belum bisa nerimo, yuk, e. Yuk, kakak, ayu istri dari kakak yang kecelakaan? Iya. Atas nama siapa kakak itu? Namonyo Ahmad Rahmadi. Ahmad Rahmadi. Yuk, yang ayu dengar kakak tu kecelakaan ngapo, yuk? Aku dak tahu jugo, Dek. Ayu tahu-tahu tu lah sore itu, baru sore ni lah baru kabar ke bahwa laki ayu tu kecelakaan. Dak tahu kecelakaan ngapo kan. Dak tahu jugo ayu. Pas tahu cak inilah keadaannyo. Pas ayu nanyo, nelpon di pakai HP dio, pakai HP ayu, eh, kawannyo ngangkat. Ayu mastike ayu nian apo idak ado kecelakaan. Rupanyo iyo kan dio kecelakaan. Pas kawannyo ngangkat, dio nyebut, dio nyebut sabar bae, dio. Yo. Jam berapa, yuk, dengar kabarnyo, yuk? Sekitar jam setengah 3 lah, cak itu pokoknyo. Kakak ni gawe apo, yuk? Ya, Gojek. Lah berapo lamo kakak Gojek? Lama, Dek. Lah berapo? Ado tahunan? Dah, belum tahunan. Dio ni kan waktu tu Grab, eh, pindah Gojek. Oh, baru di Grab ini. Sebelumnyo gawe apo, yuk? 3 bulan, ah, belum Gojek ni. Di Gojek. Sebelumnyo begawe apo, yuk, kakak, yuk? Masak. Hah? Masak. Masak berarti di rumah makan? Di ini, di PS. Oh. Kenapa pindah ke Gojek, yuk? Ya, pengen, kalau pengen nyari suasana baru kali ni. Yuk, sebelum kejadian ini ado firasat dak, yuk? Apa-apa, cuman dio ni, kita tahun depan rencana agak lagi kita ke Jawa, cak itu, nah, jalan-jalan, cak itu. Oh, cak itulah dio ngomong. Oh, lah ngajak liburan. Sebelumnya pernah ke Iya, nak nemui wong tua di Jawa. Oh. Dah lama nak balik ke Jawa. Iya. Lah lamo. Yuk, kalau mau itu anak berapa, yuk? Hah? Anak. Ayu, anak dua ikok cuman. Dua ikok. Umur berapo, yuk? 5 tahun sikok, 2 tahun sikok. 5 tahun sama 2 tahun. Itu belum ada yang sekolah berarti? Iya. Oh iya, Bi. Iya, tapi, Bi, ya. Yuk, anak ayu belum ado yang sekolah berarti. Jadi cak mano ke depan ini? Cukup siapa?